واہ واہ ہے، اللہ بادشاہ ہے، کاگلاں دی ٻیڑی ہے، مکوڑا ملاح ہے، لوک پئے چڑھدن تے ساݙی وی مارکا صلاح ہے۔ کویلی سیج تے ستی پئی ہے، اٹھ سراندی ݙتی پئی ہے، حالے وی پٹیندی پئی ہے جو سراندی جھکی پئی ہے۔ کویلی ٹری سیل تے کر کے لمبڑے ہتھ میاں، نالوں شودا ہاتھی لنگھا، دٻ کے ماریوس لت میاں۔ ہاتھی دل وچ آکھیا، اتھوں نہ لنگھساں وت میاں۔ تے آکھ اوئے ہاتھیا، آکھے ہݨ تئیں وݙیاں بھونگاں لتاڑیاں نی، اڄ جوان ݙتی ئی مت میاں۔ چھالی شاہ اتھاؤں بچوا، تیݙا آݨ ونڈیساں بھت میاں۔ ڳل نال ڳل اے، پھل نال پھل اے، کاشماں پری اے، دیہاں دی چوکی اے، خالی ہو ہوا اے، اللہ وݙا بادشاہ اے۔ چھم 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 گھوڑا آ ڳیا میدان، سونے دا ہنا، چاندی دا لغام۔ نہ ہک لقمہ صبح، نہ سو لقمے شام، نہ ہک یار پختہ، نہ سو یار خام۔ اڳوں لنگھی کاوݨی، پچھوں لنگھا کاں، چھک غلیلا ماریا، راوی تے چنھاں۔ ٻیر کوں ماراں لاکڑا تے کر کر پوون رواں، تے کاں دا بھناں چوکڑاں تے طوطے دی بھنی مارکا ٻانہہ۔ ہیڑاں ٻیڑاں ڳیڑ ڳویڑاں، جے آکھو تاں مارکا قصے دا منڈھ چھیڑاں، آکھو جی۔ جیوو جی نال، دشمن مرے ڈھڈھ دی پیڑ نال، جے اونویں نہ مرن تاں مرن ساوی ہریڑ نال۔ جی نال جی جناب، تہاݙے منہ گلاب، تہاݙے منہ درود۔ جی نال جی جناب، ڳالھ تاں ڳالھ اے، ڳالھ مثال اے، ڳالھ تاں مذکور اے، سچ اے یا کوڑ اے، سݨی میں ضرور اے۔ کوڑ دے منہ اچ دھوڑ اے۔ اللہ اللہ، ستیاں دی خیر تے جاڳدیاں دا بھلا۔ پلے رزق نہ ٻدھن ہرگز پکھوں تے درویش، جنہاں کوں تقویٰ رب تے انہاں کوں رزق ہمیش۔ مارکا سرائیکی لوک قصہ، نانگ دا قصہ۔ ہک غریب آدمی ہا، دھمی دا ہاسی تے شام دا کونا ہاسی۔ ذال ایکوں آکھے کہ ونڄ اپݨے پیر کولوں داݨے منگ آ۔ اے کوئی ہک ݙو دفعہ ڳیا، ونڄ کے داݨے گھن آیا، وت ول آیا۔ ہک ݙیہاڑے وت ایندی ذال نے ایکوں وݙا اوکھا کیتا۔ اوں آکھیا، بکھ مردی آں، ونڄ تے داݨے گھن آ۔ ایں ٻوری چ چائی، مارکا ٹر پیا۔ ہݨ ایندا ضمیر نہ منے جو میں پیر کول داݨے کیویں منگاں۔ اے ہک درخت دے ہیٹھ لازک سم پیا، بھئی چلو کوئی ٹھڈا ویلا تھیسی، وت کہیں کول داݨے منگساں۔ اچانک چڑیاں دا چلکار پئے ڳیا۔ جیڑھے ویلے چڑیاں دا چلکار پیا، ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، ہک وݙا سارا مشکی نانگ اے، جیڑھا درخت توں تلے لہندا پئے۔ ایں جلدی جلدی ٻوری دا منہ اڳوں جھلا، نانگ وچ وڑ ڳیا۔ ایں اتوں ڳنڈھ چا ݙتی۔ خوش تھیا کہ بھئی جان ماں چھٹ ویسی ذال کولوں اڄ۔ نانگ کوں چا کے مارکا گھر گھن آیا۔ ذال کوں آکھس، آئے پئے نی داݨے۔ آپ کوئی بہانہ لا کے ٻاہر نکل ڳیا۔ بھئی ول آساں، پویوں جان چھٹ ڳئی ہوسی، نانگ ایکوں کھا ڳیا ہوسی، مشکی نانگ ہئی۔ مارکا تھوڑی دیر بعد ایندی تریمت کم کاڄ اچ مصروف ہئی۔ ویلھی تھئی، آوے ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، ٻوری دا منہ کھولے تاں ٻوری خالی۔ وچ ہتھ مارے تاں ہک پتھر دی گیٹی ودی ہئی۔ بڑی غصے تھئی، بڑی جذباتی تھئی کہ بھئی اے کیا شے گھن آئے، داݨے گھنݨ ڳیا ہا، پتھر دی گیٹی چا آئے۔ مارکا ایں گیٹی چائی تے نال ہک جالا ہئی، جالے دے وچ چا کھڑایوس۔ مارکا کوئی گھنٹے ݙو دے بعد اے اٹھی تے ایکوں اپݨے گھر دے وچ ہک ٻال دے رووݨ دی آواز آئی۔ جیڑھے ویلے ولی اوں کوٹھے دے وچ، ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، جالے دے وچ ہک سوہݨا سوڈھا ٻال روندا پئے، کھرڑیاں پیا مریندا ہے۔ ٻال انہاں دا ہئی کونا، ٻالاں واسطے لونہدے ودے ہن۔ جلدی جلدی نال اوں ٻال کوں چایا، ٻال ٻلوڑے کوں کھݙیندی ٻیٹھی ہے۔ اے جو ٻاہروں آئے نا، بھئی ہݨ تک نانگ کھا ڳیا ہوسس۔ آوے ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، ہک سوہݨا سوڈھا ٻال ہے، جیکوں اے کھݙیندی ٻیٹھی ہے۔ آ کے ہردم آیا، پتر ݙیکھ ودا آویں پتر واسطے لوندا، ایویں عبرت دی انڳل منہ اچ پا کے کھڑ ڳیا۔ اے ہݨ ایں پریشان ہائی کہ بھئی ایکوں نانگ کھادھا نئیں تے ٻال پتہ نئیں کتھوں آئے۔ ایں تریمت ایکوں پوری کہاݨی کر سݨائی، ایکوں وی سمجھ آ ڳئی۔ خیر مارکا، اے ٻال پلدا رہ ڳیا۔ اے 18 سال دا کڑیل جوان تھیا۔ ایندے حسن دیاں دھماں پئے ڳئیاں۔ ایندے حسن دیاں دھماں بادشاہ دے محل نال ٹکرائیاں۔ شہزادی نے ایں ٻال ٻلوڑے کوں ملݨ دی خواہش کیتی۔ جیڑھے ویلے ملی تاں شہزادی ایندے تے اپݨا دل ݙے ٻیٹھی۔ حتیٰ کہ اوندے نال ایں ٻال ٻلوڑے دی شادی تھی ڳئی۔ جیڑھے ویلے شادی تھئی نا، تاں دلہے دی ماء نے ایں بادشہزادی کوں آکھا۔ اوں آکھیا، توں بادشہزادی ہیں، تساں ٻاہر ہی ونڄݨے، تساں اندر ہی آوݨے۔ ہکا ڳالھ یاد رکھیں، کݙاہیں اپݨے پئے کولوں ذات نہ پچھیں۔ اوں آکھیا، ٹھیک ہے اماں۔ اوں آکھیا، ولا یاد کر گھن، کݙاہیں اپݨے گھر آلے کولوں ذات نہ پچھیں۔ مارکا، ݙینہہ گزردے پئن، ہک ݙیہاڑے دریا تے دھاوݨ ویندن۔ دریا تے جیلے دھاوݨ ویندن مارکا، تاں اے انہیں دا گھر آلا دھاندا کھڑے، بادشہزادی کنارے تے ٻیٹھی ہے۔ ایں ملکہ نے پچھئے کہ تیݙی ذات کون ہے؟ اے ایویں چیل توں ہیٹھاں تائیں پاݨی اچ لڳا ڳئے۔ ایں آکھئے، اے ڳالھ نہ پچھ۔ ایں ݙوجھی دفعہ پچھئے کہ تیݙی ذات کون ہے؟ اے ڳچی تک پاݨی اچ غرق تھی ڳئے۔ ایں ولا آکھئے کہ میݙے کولوں ذات نہ پچھ۔ ایں تریجھی دفعہ ضد ماریا، ایں آکھیا، ݙسا تیݙی ذات کون ہے؟ بس تریمت آہدی ہے، میں ݙٹھے تاں میکوں ایویں پوچھلی معلوم تھئی ہے، بندہ غائب تھی ڳئے۔ میں بڑی پریشان کہ بھئی کیا راز ہائی۔ میں بھی پچھاں گھر نہ ڳئی۔ میں اتھاں ہک بندے کول پچھئے، اوں آکھئے نال ہک کھولا جیہا ہے، اتھاں نانگاں دا سردار رہندے، اوندے کنے ونڄ، ونڄ کے اپݨا شکوہ گھن ونڄ، ہو سڳدے تیݙی کوئی مدد کر چھوڑے۔ مارکا اتھاں آئی، کھیر گھن آوے، آ کراہیں ڈیلی اتھاں کھیر رکھے، نانگ کھیر پیون۔ سوا مہینہ نانگ کھیر پیندے رہے۔ سوا مہینہ دے بعد نانگ نے آکھئے، کون ہے جیڑھا ساݙے تے احسان کرݨ والا؟ ساکوں اے مٹھے مٹھے کھیر پلیندے۔ تاں اے ملکہ اڳوں ول ڳئی، ایں آکھیا، میں آں۔ اوں آکھیا، منگ، کیا منگدیں؟ ایں آکھیا، میکوں میݙا پئے ولا ݙے۔ اوں آکھیا، اے ناممکن ہے، اڳے 20 سال ساݙے کول نکھڑا، 20 سالاں بعد ولے، اے ممکن کوئی نی۔ بادشہزادی نے کھیر آلی رسم جاری رکھی، مارکا کھیر پلیندی رہ ڳئی۔ وت سوا مہینے بعد نانگ آیا، اوں پچھئے، کون ہے جیڑھا ساݙی خدمت پیا کریندا ہے؟ انہاں ݙسایا کہ میں ملکہ ہاں۔ کیا چاہندیں؟ میکوں اپݨا پئے ولا ݙے۔ اوں آکھئے، کوئے نہ، اے ناممکن ہے۔ اوں ولا کھیر پلاوݨا مارکا شروع کر ݙتا۔ ترائے مہینے متواتر کھیر پلایا۔ ترائے مہینہ بعد وت نانگاں دے بادشاہ پچھا، ہاں بھئی، کے مسئلہ ہے؟ اوں آکھیا، جی کوئی مسئلہ کونی، میکوں اپݨا پئے چاہیدا ہے۔ اوں آکھیا، اچھا، وت ہک شرط وی کہ ساری زندگی ولا اوندے کولوں ذات نہ پچھیں۔ اوں آکھیا، میں کݙاہیں ضد نہ کریساں۔ مارکا انہاں نانگاں دے وچ ہک نانگ فوراً بندہ بݨ ڳیا۔ تے بادشہزادی نے ونڄ کے اوکوں ڳلکڑی پاتی تے خوش تھئی، اوکوں اپݨے گھر گھن آئی۔ تے بادشہزادی نے وعدہ کیتا کہ ولا ساری زندگی میں کوئی ضد تے نہ اڑساں، کوئی میں ضد نہ کریساں۔ مارکا قصہ ڳیا جھر کوں، اساں ٻیٹھے گھر کوں۔ قصہ پسند آوے تاں ایکوں شیئر کر چھڑیسو۔ اگر ساݙے پیج تے نویں ہیوے تاں پیج کوں ضرور فالو کریسو۔ شکریہ۔